নমস্কার, গিরি গিথানি হাবি। আজি আমার এপেত বামুনি ময়দানে, মি গুয়াহাটিত আসুতা, বোম্বেত্ত, উপে রামসেনা গিরকরে পেইলু বামুনি ময়দানে। হান্তে কথা চুটি দ্বি চুটি তারাংত হুনিং বুলিয়া, আজি তারে ধরিয়া, রারিয়া আন্দোলন আঙকরিং বুলিয়া লাগৌতা। তা বারো তারে আমি বহুত দিন আগেত্ত, মিতে 93ত্ত চাকরি করুরি নাই, তা আমি 2005-এ বোম্বেত গেলু। হান্তে উপেত্ত দেহুরি তা দাবদের হান। ইউটিউবে, ফেসবুকে তার ভিডিও তা চলের আরি। হান্তে প্রায় দেহুরি, তারে ফলোও করুরি। কিয়া বুল্লে আমার মানু হয় হিম্পিয়া, মানে ফেসবুক লাইভ দের, এপে যারগা, হপে যারগা, মানুর ইন্টারভিউ লর, এগরো গরলর, হাবিরে যত বুড়া বুড়ি, যেতা কলা যেতার তা আছে, হ্যাঁ, উতারে তা ইন্টারভিউ কেন লর, তার সামর্থ্য হিসাবে। হান্তে তারে ফলো করেছু, আর হাবিরেও মি রিকোয়েস্ট করুরি তারে যেন ফলো করিক, তারে উৎসাহ দিক, তারে কমেন্ট করিক। তার তা যদি ভুল হইয়া থার কোনো পদক্ষেপ আহান, তারে আমি দিশাও দিক। এহান বুলিয়া মি হাবিরেও রিকোয়েস্ট করুরি আজি। হান্তে রামসেনা গিরক আছে। নমস্কার। নমস্কার, এইগা। হ্যাঁ, হান্তে তোরে আমি আজি বহুত দিন ধরে দেহুরি। তি কতহান কথা মাত মোরে, যে কিতা কিতা এতদিনে করলে। হ্যাঁ, আমিও হারপেইক, মিও এগরাংত হুনুরি, হগরাংত হুনুরি, আজি তোরাংত হুনিং বুলিয়া। যে রামসেনা ও এসাদে করের, ওসাদে করের, এসাদে করের, হ্যাঁ, হান্তে কিসাদে এসাদে, কিতা কিতা করলে ওহান আমি হুনিক। এবার আমিতে নাউথাই হান্তে, আমিতে ওসাদে মাটিক তোরে সাপোর্ট ওহান দিয়া নোয়ারিয়ার হান্তে, এটলিস্ট আঙকরিয়াতে, কথা হান হুনিয়াতে আমিও সাপোর্ট ওহানতে দিয়া পারিয়ার যে দশগরে বাগিক, ওহান মি মনা হুদা। আচ্ছা, এইগারেও হমা দৌরি, গিরি গিথানি হাবিরেও হমা দৌরি। দে, আজি মি বামুনি ময়দানে আহিলু হান্তে, এইগাই মোরে পাবেললো। বারো মোর তাও, মি তারও দেহা হান করলু যে বিশ্বেশ্বর এইগার পুতক, তা খুল্লাগো। বারো মি প্রায় আহুরি, থারানিরও আহিলে কিন্তু মি হমা হান দিয়া যাউরিগা। এইগারেও পেইলে হমা হান দৌরি। হান্তে এইগাই যেহান মোরে আঙকরলে। আচ্ছা, এইগা, মানু আগো কাম কিহান করের না করের প্রশ্ন হান উহান নাগই। যে মি এবাকা মোর জাতর কা মি কিহান করে পারুরি লেইসি আহান। এহান মোর হপন আহান এইগা। মি জরম ওসু কুলে হানর কা মি কিহান লেইসি আহান করে পারতৌ, এহান এইগা মোর হপন আহান। মি এরে দিশা গত আটুরিতা, বাকি মোর অন্য কোনো য়ারি নেই। আর মি আজি যতহানো সম্পূর্ণ আজি 25 বছরে পারা দিলু, এহান কিন্তু সমস্ত গুয়াহাটিবাসীর সহযোগে এইগা মি 25 বছর আইয়া মানে কাকেই এহান কারলু হান এইগা। বা আমার পাহাড়ে অতি দাবদর তা, কিয়া দাবদর তা, ওহানও মি হারপেইং। কিহান দাব? তুমি দাব ধরো, আনা জানা। আচ্ছা, যেহেতু এইগার ঘরগ পেত মি এরে বিপি চলিয়া নগরর গজে মি য়ারি আকচুটি মাতিং, যেহেতু এইগাই আঙকরলে। গিরি গিথানি, 2001, 2003, বারো এইগা উঠাইতে দেহেছিলে, এপে টিনর ভার বইয়া পানি পিলাতা। হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। পানি টিন আহান 10 টাকা। 10 টাকা পানি টিন আহান। যেহেতু মি যে গীতিস্বামীর লেইসিলো গাঙে গাঙে বুড়া বুড়িরে আঙকরে আঙকরে আটুরি হান্তে, যেহেতু মি থাউরিতাই নুনমাটিত, হান্তে বামুনি ময়দানেও আহাউরি, হান্তে মি কই মোরাং কি স্বভাব আহান আছে, মি সবসময় মানে আঙকরুরি। বারো স্বভাব এহান বারো কুরাংত ইলতা, মি মহাসভার লেইসি করিয়া। মহাসভান কিহানু হার নাপাছু, জাতর লেইসি করতারা হান্তে, ইমার সেবা, মোর জাতহানর কা মি লেইসি করানি লাগতো, উহানর কা মহাসভা, নাইলে মহাসভান কিহানু মি মাতে নারুরি ও সম্বন্ধে। হান্তে বামুনি ময়দান টেঙারাত আহানির উদ্দেশ্য হান ইলতাই, ও সময় যেহেতু মি গাড়ির চালক আগো, আমার অটল বিহারী বাজপেয়ী, যেগো প্রধানমন্ত্রীও আছিল, অটল বিহারী বাজপেয়ী। অটল বিহারী বাজপেয়ী, উবাকা আমার গুয়াহাটির সাংসদ বিজয়া চক্রবর্তী, তেই উবাকা ওয়াটার রিসোর্স মন্ত্রীগো আছিলি, সেন্ট্রেলর রাজ্যিক ওয়াটার রিসোর্স মন্ত্রী আছিলিগো তেই, বিজয়া চক্রবর্তী। হান্তে জিলকে উবাকা সিনেমা করলো তা, কন্টিনিউ সিনেমা করলো তা তিনহান সিনেমা। ও সিনেমা অনাত বারো মোর গাড়ি ভাড়া করিয়া তেই আটলি তা আর কি। সিনেমা আনাতে বহুত গাড়ি ঘোড়া লাগের, গিরি গিথানি। উপে যেহেতু তেই পানির মন্ত্রীগো, আজি মি কিন্তু কোনোদিন কারাং য়ারি হান না দেসু, এইগার মুঙে মি টরা উদা, থারানি মুঙানাত আছে। যে কিন্তু বিজয়া চক্রবর্তীর জিলকে কিন্তু মোর গজে বহুত বিশ্বাস করেছিলি। এহানা হান। আমার সাত আটহান গাড়ি আছিল, কিন্তু তেই মোরে খুব বিশ্বাস করলো। বিশ্বাস করলো হান্তে, মানে মালকও মোর গজে খুব বিশ্বাস করিরি হান্তে, মি এ সুযোগ এহান লনার চেষ্টা করলু তা, বামুনি ময়দানর। যেহেতু তেই ভারত সরকারর পানির মন্ত্রী আগো, ওয়াটার রিসোর্স মন্ত্রী আগো, কিন্তু বামুনি ময়দানে পানি পিনার তা নেই। হান্তে মি তেইরে ডাইরেক্ট একদম মি তেইরে ইমা বুলিয়া মাতলু। মা, আপুনি পানীৰ মন্ত্ৰী, ভাৰত চৰকাৰৰ। কিন্তু আপোনাৰ কনষ্টিটুৱেঞ্চিত বামুণী মৈদামত পানী নাপায় মানুহে, খোৱা পানী নাই। এক টিন পানী 10 টকা, 20 টকা দি কিনি থাকে। 200 পৰিবাৰ। তে আপুনি পানীৰ মন্ত্ৰী, আমাৰ কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ গুৱাহাটীৰ এমপি হৈ মানে কি থাকিল? তে এইখিনি কাম আপুনি কৰি দিব নোৱাৰে না? উপেত গিরি গিথানি মি তোরা আজি এইগারে মি কথা হান মাতিং। তেই, ঐ সুমন, এ বদমাছক লৈ যা, কি কৰিব লাগে যাচোন যা। এরে ঘরে থাইয়া, এ বিশ্বেশ্বর এইগার ঘরে থাইয়া মাতুরি, বিশ্বেশ্বর এইগার 2 ফুট তলে পানি বোরিং করেছিলা। না, এইটোতো ময়ো জানো। হ্যাঁ, হ্যাঁ। এইখিনিত, এই বৰিং কৰিছিল। বৰিং হ'ল। এই তাৰ পিছত যে বহুত পানী ওলাল। ঔ যে তেই মাতানির পরে পরর দিনে বিজয়া চক্রবর্তীর জিলক আয়া সার্ভে করিয়া পিছেদে তেই গ্রাউন্ড ওয়াটার দেব ওয়াটার রিসোর্স বোর্ডর যে কমিশনার আছিল, অফিসগো আছিল, বিজয়া চক্রবর্তী লেটার লেখাইল। লেখে দেনার পরে উপের মাঝে অফিসে আমারে মাতলা যে তি রেজিস্ট্রেশন কপিহান দেনা লাগতই জাগা ঔহানাত। দুঃখর বিষয়হান, বিপি চলিহা নগরে তিন তিনহান সংগঠন আছিলা, কোনো সংগঠন, কোনো কমিটি রেজিস্ট্রেশন নেই। সাপ্তাহানার ভিতরে উপের মাঝে মি কারো না বাগাসু, না বাগিয়া শৌ কতগরলো কমিটি রেজিস্টার করিয়া অফিসে গিয়া মি বিপি চলিহা নগর সূর্য উদয় যুব সমিতি বুলিয়া কমিটিহান হংকরিয়া গিয়া মি অফিসে গিয়া আমি দাখিল করেছিগা। এরে পানির কাম এহানরকা এগা মি এরে বামুনিমৈদানে আপ ডাউন করুরিতা। আই, ও পিছে কারা রিবান। থাক, থাক। ঔহান আমার মানুর বহুত গাঙে গাঙে সাদে য়ারিও। হানতে তার পিছেদে আরাক য়ারিহানতে কি যে এরে গাঙে গাঙে যারগা, ফেসবুকে লাইভ দো। আমি মেরাকে মেরাকে বহুত দেহুরি। হানতে কিয়া গাঙে গাঙে যারগা? আচ্ছা গিরিগিথানি, আজি যে মোরাং, মধ্যে কি রামসেনারাং, এরে যে মি প্রোগ্রাম করুরি, বারো প্রতাপগড়, কাছাড়, এগদে গিয়া তোর বারমুনি, ত্রিপুরার পরগনায় পরগনায় গিয়া যাউরিগা। মি গীতিস্বামীর বিষয়ে যেবাকা হারপেইলু, মোটামুটি গিরিগিথানি মি 77 হানর গজে মি গাঙ আটলু, যে বুড়াবুড়িরে যেবাকা আংকরুরি গীতিস্বামীকে উয়া মোরতা শক্তিহান বাড়ের কাম করানি। মি যেবাকা 2003, 2004, 2005-এ যেবাকা গাঙেদে আটানি অকরলু উবাকা, গীতিস্বামীরে 90% আমার নিউ জেনারেশনে মাতে নারতারা উগো কিগো। কিন্তু বুজন আগরে আংকরলে এগা কাত্তারা, এলাহান দিতারা। আমার ভবিষ্যৎ বক্তাগো, আমার মহাপুরুষগো, তা আমার যেতা মাতিয়া গেছেগা, তা উতা করিয়া গেছিলগা। 70% ব্রজবুলি বারো খাইঠারলো, বাংলা খাইঠারলো চলেইতা, 30% বিষ্ণুপ্রিয়া ভাষাহান টিকেইলতা, তা যেবাকা আরম্ভ করছো। যে মাতলাতা কিহান? যে তা নিজে এলা লেখিয়া, নিজে সুর দিয়া, এলা দিয়া, পদকীর্তন গাইয়া গাইয়া সমাজ এহান জাগ্রত করেছে। তে ঔ গিরক উগরে তার ইতিহাস ঔহান যদি লগে মি জিলকরও। হ্যাঁ, লগে জিলক, জিলকতে পিছেদে আহিলিতা। তে ঔ ইতিহাস ঔহান মি প্রচার করানিকা, যেমন মি যদি গ্রাস লেভেলে কাম না করুরি উতা সিটিগর ভিতরে করলে না অইতই বুলিয়া, মি গাঙেদে গিয়া প্রোগ্রাম করানি ব্যবস্থা আরম্ভ করলু। তা পয়সা মোরাং নেই, কিন্তু মি চেষ্টা করলু যতহান যে ইমার, এহান মোরতা বহুত ডাঙর সেবাহান, বারো মি যদি এহান করে পারু, মিও সৌভাগ্য যে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজে জাতর লেসিহান করে পারুরি বুলিয়া, এ চেষ্টাহানলো মি পরগনায় পরগনায় আটলুতা এগা। বারো আরাকান, এদে ভিডিও দিয়াম দি গেল হানতে। হ্যাঁ। হাদিহান, এরে রথযাত্রা, তি যে কত কমিটির মানু আনিয়া লাস্ট দিনে রুটি পুইলে, পানি পুইলে, লগে আর কিতা কিতা খুইলে, লিচির পানি খুইলে। সবে হারৌ কা বুলে। হ্যাঁ। কিন্তু উতাত্ত জিঙে যে, ঔরে অন্য জাগাত্ত শৌ আনিয়া, 8-10গো শৌ আনিয়া, তানুরে আমার গাঙে ইন্ট্রোডিউস করিলে। হানতে ঔসাদে এ গাঙর শৌ নিয়া অন্যপেই ইন্ট্রোডিউস করার। হ্যাঁ। হ্যাঁ, ঔ জিনিস বিরাট হবা জিনিস না রে, ইয়াম হবা জিনিস। হানতে ঔ বিষয়ে কথা কি? গিরিগিথানি হুনলে হারৌ অইতাই, বারো মি এহানার ক্রেডিটহানতে সমস্ত গুয়াহাটিবাসীরে দৌরি। মি যেতাও কাম করৌরি, মি গাছাক জার লাগানি চেষ্টা করৌরি, নুয়া শৌ আগরে কামহান হারপুয়ানি, যেহেতু ভবিষ্যতে শৌ ইমারকা বুলিয়া সেবা করতো, জাতরকা সেবা করতো। এপের মাঝে এগা যে শৌ তাই আমারে মাতলা, কাকা, তি আহিস বুল্লা। হানতে আমি বিয়ার পরে মি মাতলু, আমারতা গীতিস্বামীর 130তম জন্মবার্ষিকী পালন করতাঙাই। হানতে ঔ উদযাপন কমিটির সেক্রেটারি করতা, বাবাসি তুমি আহো, এবে বামুনিমৈদানর শৌ তোমার লেঙ্কা আছি, তানুর লগত তিলইকগা, তুমি আহিলে তানুরতা আরাকউ উৎসাহহান অয়া প্রোগ্রাম এহানাত তানু জড়িত অইতাই বুল্লা। হানতে যেগো, মি যেগো চিন্তা করু, উদযাপন কমিটির যেগো সম্পাদকগো, সেক্রেটারিগো অইতই, ঔ শৌগো হারৌ অয়া, যে না, শৌ তারে আমি উৎসাহ দেনা লাগের বুলিয়া তার লগে আটগো শৌ লগে আনলো, মিয়েও নিজে ফেসুমান পিদিয়া হমিলুগা। আরাকউ হবা খবরহান কিহান যে নিজর ইমার ঠারলো জয়দেব দিলা, কিয়া বুল্লে বাংলালো জয়দেব দিলে আমিও জয়দেব ঔহানাত না হমিলা হইছে, বারো কোনো সহযোগ না করলাম হইছে। মি কিন্তু বাংলা ব্রজবুলিলো দিলে মি লাইভ না করৌরি, বারো ঔ কর্ম ঔহানাত মি না থাউরি, মি কারো খারাপ না পাউরি। না, না, হায়হান। হানতে জবর হবা গো, গাঙেহানার মাঝে জয়দেব দিলা, শৌয়ে হারৌ অইলা। হানতে বারো মি ডাকহান দিলে, শৌ কিন্তু মোরাং দা ফাল্লো আহিতারা। এহান হয়তো মোর কুন জনমর কিতা করেছু মাতে নারতৌ, মি যদি প্রতাপগড় যাউরিগা, ডাকহান দিলে মোরতা 30গো শৌ পুলইতাই। যদি মি কমলপুরে যাউরিগা, তেউ ডাকহান দিলে মোরতা শৌ পুলইতাই। বারো ঔদিন, ঔহান হায়হান, বারো ঔদিন 2000হান দিলে তেই। ওদের কিতে কারে দিলে? হানতে চা, ঔ শৌগই মালো তা, কাকা, হানতে ঔ শৌগই মোরে মাতা, কাকা, শৌগ এতাই বেত শৌগ করতা। না, না। ও, প্রমিস বুলিয়া, যে তা চাকরিহান করের, হানতে শৌগ বহুত দিলদার আরকি, জাতর সেবা করানিকা। এ শৌ তা সুযোগ নাপেইতাই, শৌ তারে মি আনিয়া প্ল্যাটফর্ম দিলু তা আরকি, তানু সমাজর লেইছি করানির সুযোগহান দৌরিতা তানুরে। হানতে শৌ তা মাতলো, কাকা, শৌ তারে হাবি বিয়ানে রইদহানাত গরমেহানার মাঝে জয়দেব দিতাই, হিমপিতাই হানতে, তানুরে ঠান্ডা তা খাওয়েক, এরপরে খানি পয়সা খানি দিলে শৌ তা আর হারৌ অইতাই। তানু যে আমার জয়দেবে সাথে সাথে পালিহানার মাঝে আমারে হেল্প করলা, উতালো তানু মালঠেপে। ওটা এগাও নিজে 2000 দিলে। আচ্ছা। এগাও 2000 দিলে। হানতে শৌগর মনর ভাব আছে। এনকারেজ, জবরদস্ত এনকারেজ করলে। হানতে শৌ চা, শৌ যে দিল, যে শৌ এতাই হারৌকা বুলে তা নিজে 2000 দিল। আর আহান হুনতে শৌ গরিয়ারিয়ান, মি আজি বাগিতৌ। এবারে বারোমণির মাঝে যেহান TET ক্লিয়ার করলা, এহান বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজে ইতিহাস আহান। হ্যাঁ, হানতে মোরে বার্তন দেনার লগে সোশ্যাল মিডিয়াত আহিয়া, শৌ আগই হারপাসে যে রাম, মি যাউরিগা বুলিয়া। এগা মি উদিন কাতলু রেলওয়ে স্টেশনে। শৌগ গিয়া গাড়িহানলো বাসেয়া আছেগা যে দাদার চরণধূলি মি মাটিহানাত বেলানি নারতৌ। গাড়িহানলো গিয়া বাসেয়া আছেগা। মোরতা আর লাগেরতা। এরে শৌগই বারো বারোমণি যিতৌহান হারপেয়া, কাকা, তোর আধার কার্ডহান খানি কো দিসতা, কিয়া বুল্লে মি আকপেত এপ্লাই করিংগো বুলে। মিতে মাতে নুয়ারুরি। মিতে লমইতে হাতে তাতে নিয়া ড্রাইভিং লাইসেন্সহান নিয়া লমইতে হাতে বারোমণি যিতৌ বুলে up and down railway ticket হানি হোয়াটসঅ্যাপে দিয়ার। ওই মিতে আজি টিকেট কার কিতা দিলে তা মিতে পাকরে নুয়ারুরি হানতে। পিছেতে মোর পরিবার হইতে বাহাতিতে, এরে বারোমণি যিতেইগা শিলচর আপ এন্ড ডাউন টিকেট তোরতা আছে। ঔ পয়সা নিকা QR কোডগো দে বুলতে, না কাকা, ঔহান অইলে মি তলো অনা নারতৌ। তি কার কাজে যারগাতা? তি সমাজর কাজে যারগাতা। তিতে কুরাংতো দিতে গাড়ি ভাড়া? তি আমার কাজে যারগাতা, আমার কামর কাজে যারগাতা। এ সেবাহান আমারে করানি দে। উতাত্ত জিঙে গিরিগিথানি মোরতা আর কিত্তাও নালাগের। মানে হায়, হায়, হায়। এহানি এনার্জি, হারপেইলু যে তি এসাদে এনার্জিহান তি পারতা নারে। হ্যাঁ। মি একখানি হারপাসু যে রাধারানী মারে প্রার্থনা করৌরি, মি যেতাও করিং সমাজর লেইছি, মোরাং ব্যক্তিস্বার্থহান মোরাং না হমাক। মানু নাই, কোনোদিন হমা পরতেগা পারে, তেউ কিন্তু ঘরেত্ত নিকুলতে রাধারানী মারে হমা দৌরি। কিয়া বুল্লে আজি 10গই মোরে গুয়াহাটিবাসী পুলকরিছে আর আজি রামসেনা, রামসেনা। নাইলে মি হালো যেবাকাও যেবেতেও টটারৌরি, আবিরাগে মি গুয়াহাটিবাসীরে হমা দৌরি। হ্যাঁ। কুঙ্গই মাতলো তা আমার মানু শক্তি বুলে, নাইলে মি 1.5 লাখ, 2 লাখ টাকার প্রোগ্রাম করৌরি। একটাও জেবগত নেই, গাড়ি ভাড়া নেই। দ্বিতীয়বার পয়সা দিয়া না আঙকরতারা মোরে, রামসেনা কিতা করলে তা বুলিয়া। মি যদি এ বিশ্বাসহান হারাউরি, মি 2 বছরকার ভিতরে আর প্রোগ্রাম করে নারতৌ, নিজে নিজে শেষ অইতৌ। এহানে। হয়। ইয়াম হবা লাগিল রামসেনা গিরকর য়ারি হুনিয়া। এসাদে আরাকৌ মানে আমার সমাজে নিকুলতাই সমাজসেবী বুলিয়া মানে আশা থইলু। বারো নিঃস্বার্থভাবে কাম করোকা। বারো অনেকে আছি কত কাম করলা করি পিছেদে স্বার্থহান জড়িতারা। হানতে নিজেও নিজর পেট বুজানির ব্যবস্থাহানতে করিয়া দিয়া যদি আগুইতারা, তাহলে এসাদে ঝামেলা না। হানতে আর রামসেনা গিরকরে মি আধা হারপাসিলু, আজি পুরা হারপেইলু। যে তার সাথে, তারে মি, তার সাথে কোনো ইভেন্টেও মি জড়িত অইতৌ বুলে তারে প্রতিশ্রুতি দিতে পারি। হ্যাঁ, আমিও খানি খানি স্যালারিড মানু হানতে, খানি মানি দিয়াও তার লগে জড়িত অইতাং, যেবা পারতাং, হ্যাঁ। এহানি মাতিয়া মি জয় কৃষ্ণ। হ্যাঁ। রাধে রাধে। এলে করো। পিলাং। মোর বাবা লাই।